Awal, batas Kota Palopo, batas Kabupaten Luwu Utara, N. A1, nah, A1. A1, N1, N1. Siap, Om. Oke, gas. Tahan, Om Ile, kasih ke belakang, tai, Om Ile. Suruh ambil kiri, Om Ile. Bukan. Kiri, sudah. Tolong. Kiri balik kosong. Oke, 30 kilo. Di dalam rumahnya kita cek. Oke, gas. Oke, gas. Kasih kalau mau. An, kawan. An. Asli, asli. Di mana ko? Di Palopo. Iyo. Tadi malam ji bermalam di Palopo. Ini menuju Masamba ini lagi. Mau menuju Masamba. Oh, SMT Palopo. Oh, apa nu kerja kah sekarang? Jelas. Iya, iya. Masih anu ji. Cepat, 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 cepat. Iya, iya, iya. Di mana sekarang kah di? Ngapa njo tangki apa? Anu, kanal. Wah, nanti pi kalau pulang, ku kode lampu. Anu tuh, Kayu Langi. Irap li. Palopo. Rapa-rapa na kaji liji. Hilang mau ko. Oh, kantornya Wallacea. Iya, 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 iya. Siap, siap. Oke pale, bosku. Saya lanjut nih, Bang. Saya tiga mobil ke bawah ini. Mobil survei itu, survei jalan. Mobil survei jalan, Om. Sulawesi Selatan. Tadi malam ji ku telpon Ipan, tapi di Masamba itu. 3 bulan kemarin datang lagi. Bah, bah, sampai. Iya, iya. Bah, lanjut, Om. Assalamualaikum. Kalau pakai motor, Mangkasar. Nah. Di mana dia di sini? Di sini. Kerja di sini. Kalau nama pers. Hah? Pers. Sama ja dulu pers. Dari 2008. Baru masuk LSM. Situ pas perapatan Ratulangi tadi, yang pos polisi. Di situ? Iya. Baru pindah lagi di Wallacea. Tapi kerja sama ji sama anu, kalau pos. Kasih. Weh, kau pula menghubungi ke? Kalau pala aku dah kenapa kamu micet? Aduh, sumpah. Oh, malam tadi masuk di mesin cuci motor. Sama micet. Pak Maman. Mana? Anu lamanya tuh. Oh, itu yang perawat kah juga? Iya. Dia bilang anu, Riko, "Ih, enggak, tidak didengar ki." Lah iya, baru tidak itu GoPro ku. Tidak bisa menyala bela. Tunggu dulu, paman. Ku kasih nyala dulu GoPro ku. Di kamar kah? Di kamar. Oh, datang itu cewek kah? Iya. Bela Riko, "Ih, enggak, 4 tahun." Baru pakai daster. Mau lagi kira laki-laki. Itu sudah dipotong, putih-putih. Tidak mau na sebut anu tuh, Pak. Ya, kasih, kasih, kasih. Lah iya, lah. Ini putih, Riko, di atas, ini di bawah. Ya, lihat itu tadi. Iya. Kurus-kurus juga. Masa? Mantap. Ya, yang pagi udah pakai masker. Oh, pakai masker. Jadi di mana kita, Om? Di luar ki? Di luar sama Riko. Tapi bagus bodinya. Hah? Bagus bodinya. Tidak tahu ya pakai daster, dia bilang. Kurus-kurus juga. Astaga, ya. Hati-hati depan, Om, ada keramaian. Di mana PPK-nya na tunggu ki, Om? LM tadi, LM tadi. Nggak tahu di mana, na bilang Pak Reza. Dulu itu kan bilang sudah sarapan. Masa? Iya, iya. Belum sarapan. Begini-begini, oh, sudah ngapain? Tahan, tahan. Ini kan. Syuting apa kan? Siapa ke sana kan? Ke sana kan? Oh, itu ke sana di situ. Oh, timbang ini, timbang. Timbang anu. Mantap. Banyak iya lewat. Seng anu deh, untung anu na. Untung tinggal. Ya, Biasa begitu ni. Ya, dulu waktu ku di kesehatan ni, banyak-banyak anak perawat ku sih. Perawat, anak bidan. Lagi kalau ada yang mau ngurus di kantor toh. Mau ngurus ki biasa itu, disahkan anunya, kasih surat keterangan STN-nya. Kasih lapoi. Biasa saya yang anu, loncat duluan, mau pegang itu, baru saya pigi bokanya di anggota iya. Cepat, saya cepat ki selesai. Kasih nomor telepon na. Orang Toraja. Saya dulu anak kos banyak kan. Masih di sana. Iya. Mau ini tena mi. Anak kos perawat itu. Iya. Yang Mamir. Iya. Sering-sering aku dulu ke sini. Perawatan. Yang Mamir. Gigi, perawat. Ada lagi satu itu, apa namanya, anu, anak apa? Apa lagi namanya yang putih coklat kan? Iya. Ada coklat, coklat krem lah. Coklat krem kan? Apa sih namanya? Lupa. Analis. Analis kesehatan. Di Masamba, Be. Anak analis kesehatan. Jadi, itu yang pacaran sama nakes. Di daerah apa, Jaya apa, Sumba, Pinrang, Masamba. Biasanya di pacar di sini, di belakang kantor Tebek. Kantor tentara. Iya, iya. Kota Palopo. Lette mi. Ke mana? Pindah mi di anu. Orang Padang. Bapak Padang, mama Manado. Tentara. Iya. Anak tentara. Setengah bisa. Nah, kan laki memang kalau mau begitu. Oke, kasih. Nah, sebelum pedandeng ya. Cepat, Pak, cepat. Jangan di belakang mobil. Cepat, Pak. Cepat, cepat. Jangan di belakang mobil, Pak. Pak. Jangan di belakang mobil, Pak. Jangan di belakang mobil. Cepat. Tendang, Pak. Apa pada sudah jangan. Tendang lah. Tentang itu. Ini pun. Ada. Banyak sini anu, Polaris. Kasih. Potong itu urung. Mobil yang didapat di GoPro. Ya, kasih, kasih, kosong. Tidak ada kah di belakang? Tidak mau melambung. Ada mobil di depan. Baru mau. Nah, dia pi mobil dari depan baru mau. Kita. Jangan di antara kendaraan, Pak. Motor, motor, percepat motor. Motor, percepat motor. Sudahlah. Percepat motornya, Pak. Ah. Jangan di belakang mobil, percepat motornya deh, percepat motornya. Ah, setan. Tuh. Ada, ada. Antrian ya. Sudahlah. Kenapa gitu? Batu untuk main batu. Siapa kan? Itu ditarik ke jembatan. Jembatan. Itu kayak yang tadi itu. Kalau Sampoerna Ultra Mild. Ada batu, batu, batu. Karena memang dia batu. Wuh, sundala. Jauh-jauh di belakang situ. Melambung tu, melambung. Lamacce, lamacce. Memang sih. Kami itu hari itu di anu, ke jalan Malili. Lagi statuskan itu, guys, dulu. Di mana ki? Ada di Malili. Foto itu hotel kah? Iya. Tapi pulang mi kita. Keluar mi ki paginya. Saya dekat situ ji tinggal, bukan di Malamasi. Di anu, di situ, ya, kasih. Perusahaan, kan? Ya. Oh, dia di Malili tu. Masalahnya bukan anu, Pak. Apa? Kayak ikut dulu istrinya. Ikut dulu mama saya tu. Iya. Iya, jangan. Telkom, Telkom. Oh, dikasih tinggal di Malili lah kali. Iya. Ah, kasih. Hotel, ada perumahan di dalam situ. Kan situ kerja di perusahaan anu. Vale, Vale. Iya. Ah, kenapa? Kasih, Om, kasih. Kasih, Re. Sudah banyak, Mas. Ah, na cini foto batu dalle kamu. Kasih, Om, kasih. Ode, milinta, temu toki, ma, mile, mile. Ai, sudah. Pas, ya. Kan di Bone-Bone mau nampak air, melambung di belakangku dulu. Pakai cingki. Motor. Lembut nampak. Apalah. Eh, rokok tong ni slide. Aman ni, Yuri. Ah, 30 kilo. Oh, kita di mana? Hah? Laptop kau, guys. Tapi bengkel di belakang. Di sini. Ah, kasih, kasih. Gas full, gas full, cepat. Terus standar tinggi, full meja 60 kilometer. Kita dah di Paris tahu, berarti full gas full. Pakai masker. Barat timur sini dari mana mau rasa? Ada. Jadi bela-bela itu siar ada mile. Gaspol, gaspol. Ah, itu kenapa lah mulai di sini bau ini? Iya, ditahan lebih. Ada pi waktu makan kita sama-sama. Ada terbelah sendiri. Sengaja memang itu na simpang anak-anak di situ. Mungkin na pasikongkol. Tidak ada kita. Tabbuka sendiri di sini, keluar. Tabbuka sendiri atau kita injak-injak lagi? Tidak, itu, kita ke depanku lagi ini. Ya, kita memang mau dipasikongkol. Eh, mile, mile. Astagfirullah. Hati-hati, Om. Kandas, sial. Berarti itu minta tadi itu jalan. Jalan jembatan itu ya. Oke, lepas mobil angkutan hitam, kasih. Oke. Oke. Orang juga berlawan. Nah, dipakai ya, coba saya. Jadi, nah, tidak, tidak sih, ya kan? Besar gigi mah. Iya. Kan biasanya aku tahu kita ada kuambil kan istri. Ah, saya kuliah. Enak gitu? Iya. Sare, Rafli, sare. Apa-apa na jili-jili. Alasan lo nah. Oh, enggak lah. Lagi dipakai ni. Nda sih dia matai. Jelas ki semua apa-apa ini. Nah. Ada begitu mau istri, susah. Ya, 8 kilo lagi. Kasih, kasih. Oke. Oke. Kena setengah-setengah suruh mundur. Setengah-setengah tu. Ya, macam begini. Suruh mundur, tikungan menampai rok lambung. Alah. Nah, sudah mantap itu, kalau ada pianonya di depan baru lambung. Aneh Rafli. Ya, menang sendiri. Orang aja punya. Orang. Bukan. Di mana itu bocil itu hari bokir? Ngopi dulu, Pak Hasdi. Ngopi dulu. Duriannya na ke sungai. Kita kira dia kopi gara-gara pergi itu. Tolong na pergi pesan di resepsionis, kasih, suruh bayar lagi 20 sa'bu. Siapa? Demi lah. Jangan ada di pas mi kopi itu. Itu botol na isi, suruh bayar 20 ribu. Panas mau minta. Air panas mau minta. Ini kopi aku tak nangkep, ku tak nangkep. Irap? Tadi aja tadi malam yang sudah anu tuh, bikin kopi apa? Tanya bilang, kopi dia bilang. Yang besar ada kopi yang tadi pagi, namanya pagi. Itu dia yang parit kopi bagi. Coba ki. Coba ki, deh. Nah, deh. Nah, yang kau kasih ki. Ah, bes, bes. Bes yang tadi, apa ni? Keti, keti. Entah, dikasih semua. Keti, keti. Pali, pali. Tadi kelas, kelas suruh japas terus. Masih penumpang. Baru berapa kilo lagi? Sudah nih. Batas Kota Masamba. Batas Kabupaten Luwu Utara. Kabupaten Luwu, Masamba, 29. 9 kilo lagi. 29. 29 kilo. Yang tadi kan 30 itu. 30. Batas Kabupaten Luwu dengan Masamba, 29. Masamba batas Kabupaten Luwu Timur, 40. Batas Kabupaten Luwu Utara, Wotu, 23. Lagu-lagu ini. Panjang. Panjang-panjang ini. Tak dapat lalu ini. Gigi telinga nomor iko. Sudah 1 jam. Baru 1 jam berlalu. Sudah ada 1 jam setengah. Jadi kalau anu, bukan satu delapan. Berapa ini? 56? 64. 64, 2 jam setengah kita dapat. Kalau tidak menyala GPS-nya, saya kerja, banyak ji kita dapat. Kurang lebih 3 jam. Kalau malambung lagi sebentar itu, tahan yang milih. Memang muncul sih, pasang kai. Oh, putus ki jalan berarti. Ini anu, tembus di Majene, di Majene, belum piano. Nah, kamu dipasang kai itu. Bilang mahal. Putar dulu. Tahu, tahu. Lagi, tidak jalan. Tapi na kasih neto gitu, iya, iya. Lagi. Mau begitu, kalau mau kau naik, mau. Langsung dah, aku ada kepensingan setan. Irap ni. Tolong. Pas mulai ke sana. Sudah. Kami akhir. Ya, kasih. Lagi, lagi. Tahan. Lepas trek kasih. 1 kilo lagi. Cepat kos. Lucu dia. Ah, malah. Asu. Yang mau tahan. Dah lah. Tolong. Asu. Oh ya. Tolong, sudah lah. Lambung setengah-setengah. Apa setengah-setengah mundur ko? Ini, setengah-setengah mundur. Sisi lima ini ji. Udah. Oke, 30 berapa sih itu? Anu, jarak tadi dari sana, 30 berapa? 30 800. Oke, 30 kilo masih. 34. Jadi ke mana masih di depan? Sekiloan. 30 400, 30 500. 30. Pas tugu, Om? Pas. Pas tugu? Ya, di gapura. Yo, gapura. Batas Kabupaten Luwu, Masamba. 29. Apa ruas selanjutnya ini, Om? Batas Kabupaten Luwu, Masamba. Akhir. Batas Kabupaten Luwu, Masamba. Batas Kota Palopo, siap. Batas